Aanii boozhoo, Alex ndizhnikaaz, Dokis ndoonjibaa, Sturgeon Falls ndidaa. Nongo ka-wiindmoonim nanda waampam gchipzowinan. Nanda waampam gchipzowinan wiindmaagemgadoon debwendmowin gii-kidwag. Mnik giizis eko-zaagaasged, miinwaa mnik eko-bmijwang ziibiin, mii maanda kidwin pane. Nanda waampam gchipzowinan gii-zhichgaadenoon nakaazang ojiikwes go gii-mkaazwaad oodi enjibaad tinak nbiish ezhnikaadeg Atlantic. Waawiindmaagewin gii-zhichgaadenoon pii gii-waabnda'ding nanda waampam gchipzowinan. Kendaaswin genwenjig bemwidwaad nanda waampam gchipzowinan miinwaa wiindmaagewaad dbaajmowin nsa maanda waampam. Enaandeg maanda ojiikos temgad edming. Ewaabshkaag bi-njibaamgad esing maage ojiikos jakat mino-yaawin miinwaa wiijkiwending. Ezhoomnaanzod mnidoomnens bi-njibaamgad ishkmagang kiiwin maage naa yaawang naasaab naaknigewin maage gchi-kwiinwinan. Ngii-nendam dash ji-zhitooyaan waampam gchipzowin ji-kinoomoowag kina wiya kina gdaawmi gchi-kwiiwin bemaadzijig. Maanda gchipzowin ngii-zhitoon naasaab ezhinaagwak ewe gchi-kwiiwin Niagara naaknigewin. Dkobjigan tenoon niizhwaaswaak dbendaagog siniin nanda ezhinaagkin. Maanda gchi-kidwin Niagara gii-kidoomgad Nishnaabe yaawid ezhi-ngodwaangizing ngodgamig gaa-yaamwaad zawin nujewe akiing, gaa-bi-daawaad niibna mdaaswaak nsa-bboon. Wenesh yaawang maanda gchi-kwiinwinan? Maanda gchi-kwiinwinan bekish aawan maamwi mno-dwending niizhwaangizwaad. Gchi-kwiinwinan gii-bi-dwendiimgad bemaadzing ji-daawaad maanpii akiing ezhi-minjimiiyang. Nanda gchi-kinoowinan aawnoon dbenjgewin ji-kendming maanda aki miinwaa dash maanda enji-aawang. Kina gdaawmi gchi-kwiiwin bemaadzijig.